Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Anai dong hiăp tơlơi Jrai. Hơpông niu kơkuh kơ abih bang mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, mông anai ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ƀiădah anŭn mơ̆ng klăm hrơi năm. Tui anŭn mơ̆n mông anai ơ mĕt wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn kâo kiăng pơdŏng pơhiăp, laih kơ kâo truh kơ abih bang phung djuai ania ta khăp hăng ƀu eng. Rup anŭn mĕt wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai kâo hmâo mă tơlơi phrâo hiam kơ mơ̆ng ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta dŏ lăm čar tơp ngư, yua kơ Yuan klin ngă tơlơi juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih. Tui anŭn mĕt wa ayŏng adơi, ƀiădah anŭn hmâo tơpăn mông rơgao, laih anŭn kâo hmâo mă, laih anŭn mơ̆ng gah tơring Dak Lak. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah pô tơring Dak Lak anai, jing ñu lŏn lĕ gah Čư̆ Mơgar, yua kơ hăng tơlơi đaŏ, ƀiădah anŭn ƀing Yuan klin, dŏ ba nao pơ Khos, dŏ ba nao pơ kơnuk kơna kơ ƀing ñu kiăng mă krư̆ kơ gơ̆. Ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ta hmư̆ hăng tơlơi anai ta rơngot biă mă. Rup anŭn mơ̆n ñu čih ƀlŏr nao mơ̆ng nao ñu post lăm Facebook. Ƀiădah anŭn lŏm ta ñu laĭ kơ ƀing ta soh. Rup anŭn ta ƀuh ơ mĕt wa ayŏng adơi hăng tơlơi keh kăl kơ ƀing Yuan klin ngă kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ƀu hmâo sem ta laih anŭn tơlơi hiam klă ôh. Rup anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀiădah ta ƀuh hăng tơlơi Yuan klin ngă kơ ƀing ta rup hăng Satan ñu ngă hăng ƀing hlơi pô đaŏ. Rup anŭn mĕt wa ayŏng adơi ƀiădah anŭn kâo kiăng ră pơthâo brơi kơ abih bang phung djuai ania ta mơ̆ng klăm anai. Tui anŭn mơ̆n ƀiădah anŭn blung hlâo kâo kiăng pơblang glaĭ hăng tơlơi ñu ngă sat kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta. Mông anai kâo đŏk laih anŭn kiaŏ tui hăng tơlơi kơ ñu čih kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, hiăp sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, gah Čư̆ Kuiñ tih. Tui anŭn mơ̆n mĕt wa ayŏng adơi mông anai laih krăp ƀing ih hmư̆. Ƀiădah gah tin ƀôn lan ñu hmâo čih laih anŭn ƀing công an Việt Nam ñu hmâo čih kơ phung djuai ania ta tui anai. Ñu laĭ cái giá phải trả và khi nghe đám Y Quynh Buôn Dap và BPSOS, laih anŭn sáng ngày 20 tháng 5, huyện, công an huyện Chư Quynh và mở phiên tòa xét xử và thẩm đối với bị cáo Y Wô Niê, sinh năm 1970, trú tại xã Ea Ninh, huyện Chư Quynh về tội lợi dụng chính quyền tự do dân chủ và xâm phạm lợi ích của nhà nước, là từng tham gia các biểu tình năm 2001 chống phá nhà nước và bị kiện kết án 9 năm tù về tội phá hoại chính sách đoàn kết. Nhưng khi đi ra tù, Y Wô ngựa quen và đường cũ và không từ bỏ. Khoảng tháng 6 năm 2020 và nghe lời xúi giục của Y Quynh Buôn Dap và Y Wô Niê tham gia vào các lớp học online do các đối tượng và phản động tại Thái Lan và BPSOS của Nguyễn Đình Thắng và tổ chức với các tên gọi như là Niềm tin tôn giáo, luật dân sự Việt Nam và nhân quyền, luật quốc tế, người Thượng đứng lên vì công lý và các thu nhập để báo cáo và xuất phát và từ cách nhìn nhận và phiến diện một số, một chiều, ok, một chiều từ những bức xạ và những bản thân của cuộc sống, nên Y Wô Niê và có hành vi thu thập và các thông tin và có nội dung xuyên tạc và không đúng sự thật. Và trong năm 2020, Y Wô Niê đã viết ba bản báo cáo bằng tay rồi dùng điện thoại chụp lại thông qua ứng dụng mạng xã hội WhatsApp rồi gửi cho các đối tượng và phản động ở nước ngoài. Hành vi của bị can Y Wô Niê và đã gây ảnh hưởng đến tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội và hoạt động bình thường của cơ quan hành chính nhà nước, làm giảm và niềm tin và quần chúng nhân dân và chính quyền, ảnh hưởng đến hình ảnh của các nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, uy tín và Đảng Cộng sản Việt Nam trong quan hệ ngoại giao quốc tế. Từ những chứng cứ và thu thập được và quá trình tồn tại và phiên tòa, bị cáo đã ăn năn và hối cải và cúi đầu nhận tội. Hội đồng xét xử và tuyên bị cáo và 4 năm tù về tội lợi dụng và các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước. Theo nguồn Núi Hoa Čư̆ Mơgar. Rup anŭn mĕt wa ayŏng adơi ta ƀuh hăng tơlơi Yuan klin ñu laĭ kơ ƀing ta, laĭ kơ wa Y Wô Niê anai jing sa tơlơi sat păt biă mă mĕt wa ayŏng adơi. Ñu kiăng pơrŏng tuh tơlơi soh kơ Y Wa Y Niê gơ̆, Y Wô Y Niê gơ̆. Rup anŭn ta hmâo ƀuh hăng tơlơi anai. Ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng. Ƀiădah anŭn hơdôm tơlơi ta hmâo ngă, djơ̆ mơ̆ ta nao klĕ lŏn amĭ ama ñu hă mĕt wa ayŏng adơi? Djơ̆ mơ̆ ta nao pơdjai kơ ană ƀôn sang ñu hă mĕt wa ayŏng adơi? Djơ̆ mơ̆ ta nao ngă ča ngă čăt kơ ƀing ñu hă mĕt wa ayŏng adơi? Ƀu hmâo mĕt wa ayŏng adơi. Tơlơi tuh tơlơi soh anai lĕ ƀing Yuan klin ñu ƀlŏr kơ abih bang djŏp anih anŏ. Lĕ Yuan klin kiăng ƀlŏr, laih anŭn kiăng mă tơlơi tui ñu kiăng pơrăm pơrai lŏn tơnah, laih čuah rơga ană mơnuih ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Hrup anŭn mĕt wa ayŏng adơi, tơdah ƀing ta ñu hmâo biă tơlơi rơđah, laih ñu hmâo biă tơlơi kơhnâo, ƀing ñu pơdjai, laih ƀing ñu mă krư̆, laih blang akŏ, laih anŭn koh thai, laih anŭn hek klĭ, laih ampreh tai pô. Hrup anŭn mĕt wa ayŏng adơi, na kiaŏ tui hăng ƀing công an gah Čư̆ Kuiñ dih. Ñu laĭ hăng pô anai gơ̆, laĭ gơ̆ yua gơ̆ hrăm, laih liên lạc hăng ƀing pơ Thái, laih anŭn yua gơ̆ hrăm luật nhân quyền, laih yua gơ̆ čih đơn báo cáo, laih anŭn chụp gửi nao WhatsApp. Ơ mĕt wa ayŏng adơi khăp ƀu eng, ta ƀuh hăng tơlơi anai, jing ta rơngot biă mă, ta ƀuh hăng tơlơi anai, jing ta ƀu hmâo tơlơi mơak kơ ƀing ta. Hrup anŭn mơ̆n mông anai ơ mĕt wa ayŏng adơi. Hăng tơlơi ƀing Yuan klin ñu ngă. Ƀiădah anŭn, laih anŭn ñu taih kơ ƀing ta, ñu pơrăm tơlơi tip kơ ƀing ta, laih anŭn ñu mă krư̆ kơ ƀing ta. Hrup anŭn ơ mĕt wa ayŏng adơi. Ƀing ƀu hmâo đaŏ, ƀiădah ƀing ƀu thâo hluh ñu laĭ djơ̆, hăng tơlơi anŭn ƀing Yuan klin ngă kơ ta. Laih hrup anŭn mơ̆n, ƀiădah mông anai ih hmâo ƀuh laih. Yuan klin ƀu djơ̆ rai mơ̆ng anŭn Tây Nguyên kơ ƀing ta, met wa ayŏng adơi. Yuan klin ăt ƀu djơ̆ anŭn amĭ ama Jrai ƀai, ƀiădah anŭn ană Đêga kơ ƀing ta tơkeng. Samơ̆ Yuan klin anai, prŏng kơ ĕp tơlơi soh kơ ƀing ta, kiăng pơdjai kơ ƀing ta, hăng tơlơi čut hơgăm. Laih Yuan klin anai, kiăng pơdjai kơ ƀing ta, hăng tơlơi kiaŏ tơlơi phiăn kơ ƀing ñu. Ơ met wa ayŏng adơi, ta hmâo ƀuh laih abih bang bruă. Laih anŭn, hơnai mông anai ñu tuh anŭn tơlơi soh, laĭ yua kơ pô anai, laih anŭn hiăp hăng Y Quynh Bdap. Laih hiăp hăng, ƀiădah anŭn Nguyễn Đình Thắng, pơtă ta laĭ anŭn gah hăng ƀing mơnuih tŭ tơlơi tơnap tap, laih anŭn BPSOS. Hrup anŭn mơ̆n met wa ayŏng adơi. Tui anŭn mơ̆n ñu čơčeh nao kơ tơlơi soh kơ ƀing djŏp mơnuih anŏ kơ ƀing ta, yua kơ tơlơi báo cáo về tình hình tôn giáo pơ Việt Nam dih. Hrup anŭn mơ̆n, yua mơ̆ng anŭn yơh ñu mă pô krư̆ anai, laih anŭn hmâo 4 thŭn. Ơ met wa ayŏng adơi khăp pô eng. Ƀiădah hăng hơdôm tơlơi ñu hmâo nao krư̆ laih sơdơ̆ng hră đah hlâo dih, ta hmâo ƀuh laih 8 thŭn laih. Samơ̆ mông anai ñu hmâo mă dơ̆ng, laih anŭn krư̆ dơ̆ng, amăng lơ 20 laih blan 5, thŭn 2022. Hrup anŭn mơ̆n ta hmư̆ hăng tơlơi anai jing ñu ta rơngot biă mă, yua kơ phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ dŏ nao krư̆ samơ̆ nao, dŏ nao taih. Tui anŭn mơ̆n ƀing đại sứ quán kơ ƀing ñu wơ̆t hăng thủ tướng Phạm Minh Chính, wơ̆t hăng đại sứ quán Phạm Thị Thu Hằng. Ñu laĭ tôn giáo pơ Việt Nam kơ mơi hmâo ngă sat, met wa ayŏng adơi. Hrup anŭn hăng tơlơi anai ta ƀuh abih bang bruă laih anŭn ñu dŏ ngă sat. Laih ñu dŏ taih mang, ñu dŏ krư̆ kơđăl kơ ƀing ta djŏp anih hrơi. Laih ñu hmâo hơdôm mông, met wa ayŏng adơi. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ tơlơi anŭn lĕ met wa ayŏng adơi. Pơ lu mơnuih ñu ƀu thâo hluh, lu mơnuih ñu kiăng ngă tui tơlơi ñu kiăng laih anŭn ngă hăng tui abih bang bruă. Ơ met wa ayŏng adơi khăp pô eng kơ hơi. Laih mông anai hăng tơlơi tui ƀing dah ƀing Yuan klin kiăng ngă sat ană ƀôn sang kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Laih ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta, laih anŭn hăng tui tơlơi ñu phiăn kơ ƀing ñu. Hrup anŭn ƀing ñu hmâo báo cáo quốc tế, ƀiădah anŭn ha blan rơgao. Tơlơi ƀlŏr laih kơ ƀing ñu, laih djŏp anih anŏ. Laih hăng tơlơi ƀlŏr laih kơ ƀing ñu, laih anŭn abih bang bruă. Hrup anŭn tui ih ƀuh anai, hiư̆m pă tơlơi tip ta. Hmâo mơ̆ tơlơi tip tơm tơ̆ tơm kơnar? Hmâo mơ̆ tơlơi tip djơ̆ hơdră, tui ƀai luật quốc tế, ƀiădah anŭn pơ čah čar rơngiao? Ơ met wa ayŏng adơi, ƀu hmâo ôh. Yuan klin ñu kiăng pơdjai kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Tui anŭn, abih bang bruă kơ ƀing ta, mông anai, ơ met wa ayŏng adơi. Tơdah ta ƀu tơgŭ, ñu ăt pơdjai ta mơ̆n. Tơdah ta tơgŭ, ñu ăt pơdjai ta mơ̆n. Hiư̆m pă tơlơi pơmĭn kơ ƀing ta ră anai? Hrup anŭn mơ̆n ta hmâo ƀuh laih kơ abih bang, laih phung djuai ania kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ră anai, Yuan klin kiăng pơdjai kơ ƀing ta djŏp anih anŏ. Ơ met wa ayŏng adơi khăp pô eng. Mông anai, kâo ră pơthâo brơi amăng klăm anai. Kâo kiăng ƀing ta thâo hluh. Anăm pơmĭn ôh lĕ Yuan pơklaih brơi kơ ƀing ta hăng tơlơi đôč đač. Anăm pơmĭn ôh Yuan ba glaĭ lŏn tơnah kơ ƀing ta hăng tơlơi ta tơña tuh. Hrup anŭn, Yuan klin kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Pơdjai mơ̆ng amĭ ama kơ ƀing ta truh ană tơčô kơ ƀing ta. Ơ met wa ayŏng adơi. Mông anai brơi ƀing ih hơdơr. Ñu laĭ ta đaŏ, laĭ đaŏ khủng bố, ñu laĭ ta đaŏ phản động. Samơ̆ ƀing biă čar rơngiao hĭ kơ ta phản động. Phản động anŭn hơget tơlơi pia phản động? Ƀing ñu anŭn dŏ lŏn ta, ƀing ñu anŭn sua lŏn ta, ƀing ñu anŭn taih mang ta, ƀing ñu anŭn krư̆ kơđăl ta, laih anŭn mă abih lŏn tơnah ta, ƀing ñu tŏng lĕ ta phản động. Hiư̆m pă met wa ayŏng adơi? Hăng tŭm tơlơi anŭn djơ̆ mơ̆n hă ƀing ih mĭn? Samơ̆ kiaŏ tui tơlơi pơmĭn ƀu djơ̆, met wa ayŏng adơi. Yua kơ abih bang bruă ƀing Yuan klin ñu ngă kơ ƀing ta, jing sa tơlơi pơdjai ƀing ta, mă lŏn tơnah kơ ƀing ta, pơdjai ƀing ta, laih ngă lu hơdră, laih anŭn mă abih ană gơnam ƀing ta mơ̆n. Rup anŭn met wa ayŏng adơi, ƀiădah mông anai ih hmâo hmư̆, laih anŭn Y Wô Niê anai jing gơ̆ hmâo soh gơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai, ƀiădah anŭn tơdah ƀing mơ̆ng čar rơngiao, laih anŭn kiăng hrăm bĭt hrăm gơ̆, laih anŭn gơ̆ kiăng tham gia, laih anŭn hrăm, laih anŭn kiăng mơak. Samơ̆ hăng tui tơlơi anŭn mơ̆n, ƀiădah hăng kiaŏ, Yuan ƀu brơi ta rơgơi, met wa ayŏng adơi. Tơdah ta rơgơi ñu pơdjai lui, tơdah ta thâo kơhnâo ñu pơdjai lui, tơdah ta thâo hluh ñu pơdjai lui, rup anŭn mơ̆n mông anai Y Wô Niê. Y Wô Niê anai tơdah gơ̆ hrăm luật nhân quyền gah WhatsApp, Facebook, ƀiădah anŭn Instagram, Twitter, anŭn anŭn lĕ bruă quyền cá nhân gơ̆, gơ̆ hrăm pơpă hơget gơ̆ hrăm. Gơ̆ hmâo čŏng ôh nao đất nước Việt Nam. Đất nước Việt Nam gơ̆ nao pơ ta anŭn mă lŏn tơnah, laih anŭn sua čuah rơga, anih anŏ hla đang, abih bang bruă, hiư̆m pă ta ngă? Ơ met wa ayŏng adơi khăp pô eng. Mông anai, brơi ƀing ta gir run, reh lăng glaĭ ană plơi pla kơ ƀing ta. Brơi ƀing ta thâo krăn, laih anŭn abih bang bruă, ƀing Yuan tŏ klin ngă, tŭ juă ană ƀôn sang kơ ƀing ta nanao. Ơ met wa ayŏng adơi, ta ƀuh hăng met Y Wô Niê anai, jing rơngot biă mă, laih đưm đă đă hlâo adih, ƀiădah anŭn tal thŭn 2001, gơ̆ hmâo, arăng hmâo mă laih gơ̆, laih krư̆, laih 8 thŭn. Samơ̆ ră anai dơ̆ng, ƀiădah anŭn arăng krư̆ thim gơ̆ 4 thŭn dơ̆ng. Tui anŭn Yuan klin, met wa ayŏng adơi, ñu ƀu hmâo pơklaih brơi kơ ƀing ta tŭ tip mơak mơai ôh. Yuan klin kiăng pơdjai kơ ƀing ta. Pơ ƀing ƀu hmâo đaŏ, ƀing ƀu đaŏ kiăng mơñum pai hiăp sat kơ phung djuai ania kơ ƀing ta, ƀing ta đaŏ kơ Ơi Adai. Tui anŭn met wa ayŏng adơi khăp pô eng, mông anai hăng tơlơi kâo ră ruai, laih anŭn kiăng ƀing ta kơnăl, laih anŭn gir pioh mông ia laĭ brơi kơ pap brơi kơ wa Y Wô Niê. Ƀiădah anŭn hiư̆m pă bruă hơdră anŭn pơdăp, ta kơnang kơ Ơi Adai mơ̆ sa, kơnang kơ Ơi Adai mơ̆ dua, kơnang abih bang phung djuai ania ta lăng glaĭ kơ djăp anih anŏ. Tui anŭn met wa ayŏng adơi, mông anai ƀiădah amăng klăm anai, hŏk mơak amăng klăm anai, sa wơ̆t dơ̆ng truh kơ abih bang phung djuai ania kâo khăp hăng pô eng, laih anŭn bơni lu.